Impuestutam cobrayä. ¿Imata rurayänä? Rasonpa caqllata cobrayë. Soldaducunaqa, ¿imata rurashun? Malaspa pitapis qochiyanquitsu. Pitapis ulicur acusayëtsu. Paguiquicunawan conformacuyë. Niyämë, ¿qamcu canqui Cristu? Noqa yacucho bautisä, peru jucmi shamun noqapita mas puedeq. Mirisïtsu llanqinpa watunta pasquetapis. Pemi bautisayäshunqui Espiritunwan y poderwan. Pajanpita trigunta acrananpaq jorquitanta apamun, trigunta wauyananpaq. Espiritu Santu Jesuspa jananman palomano shamorqan. Sielupita wiyacorqan: "Qammi canqui cuyë tsurï, qamcho confiacü." Jesus 30 watayoq quecaptinmi, trabajunta qallarqan. Jordanpita poderyoq yarquptin, Espiritu Santu chusyaqman aparqan. Tsecho diablu tentarqan 40 junaq ayunucho quecaptin. Tsenam diablu nerqan: "Diospa tsurin carqa, que rumita tantaman ticratsi." "Escribishqam quecan: 'Dios nenqanwanmi nuna cawanqa, manam tantallawantsu.'" Tsepitanam diablu ricatserqan jinantin patsacho marcacunata, nirnin: "Qamtam qoycushqequi puedeq queta y que marcacunapa sumeninta. Noqapam y munanqänomi qoshaq. Sitsun qam adoramanqui, qoycushqequim." Bibliam nin: "Señor Diosniquita adorë. Pellatam sirwinqui." Diablunam aparqan Jerusalenman y templupa puntanman lloqaratsir nerqan: "Diospa tsurin carqa, quepita jeqarpi. Bibliam nin: 'Anjelnincunata qamman cachamonqa cuidashunequipaq. Maquincunawan tsariyäshunqui rumicho mana tsactacunequipaq.'" Bibliam nin: "Diosniquita ama tentanquitsu."